Ol dadi buha, praga balwal de kata acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB Hilu Anakalang. Badal pa batarangu ya na pulu ni Mauri, mala de kata habayang. O Mauri, ya gama ba ma buhangu parangu ya na pulungu mu. Tulu gama waingu hahu mu, kama peku panamat na tapauku mu. Mata kama buhang taka gu Mauri, waingu bolu dabana na muruku ma. Lumpa na raihi walung ta maraku na panidi ma tahaga mu. Amen. Ol dadi buha, na pulung na prang da tarahna ya, wali na ta renungan Wasiat, na judulna, Da tai pahalaku onga mangia na patali pawai. Na paita da tahura tu Markus 12 na bajar 33, na mawina na linguna. Na ngera babuha ni Mauri waingu bolu dabana na pangadangu. Bolu dabana na kalua da. Diki babuha yalana na ol da pataurara. Raihi pa aingu wilina walung ta maraku da panidi. Ol dadi buha, ainya na tau na marama ta gereja. Diki ne kaloga bana lo pahabayang bahinggulana ta padaungu na makahika. Bana namu ya na paai na panamu ni Mauri. Tamuruku na raihi walpa bana tulu ni Mauri ta 30 dau bana rama ta gereja. Na manga ka pahabayangu ta padaung na makahika, bahinggulana, ainya na olina na malo paraga ya, na malo padeki ya, untuk bana bai. Taka talanga talara ha, panewina na olina na malo padeki ya, wai na palo paraga. Panene bata gereja, lantik de na ketua gereja. Aka iya ka diga na nakana na palantik. Na rangki ya kana berita no pandangan. Wina ban panewi. Gartina di duna wali na palantik. Padahal nyua rehi pas gu bak dadi ketua ta gereja. Ol dadi buha, na olina na mai padeki ya waiga, ta hangah bakul bana keta na na kuru na bana pangadang ta al ati na. Wina ta ati na, kahewa na ka na habayang na bahinggula. Ngera na na paai na panamu ni Mauri. Taka da na pataka manya na huru na pata na ma na pakaradaku ati tahaga ni Mauri. Ol dadi buha, tano yalana ka na mdali tamuruku da. Tabisa bali ba panewi ya na ngera pabuhangu, ba ibada, ba tabajar ya na pulungu, dik ba tarama ta gereja. Taka bisa ba ta da pahalaku ya, gane ya na buha ni Mauri tamuruku da, da pakaradak ati ma tahaga ni Mauri. Gana ne kana guna na ba panewi pabuhangu tita lama yua, taka da ta pahalaku me ya tamuruku? Ye ya kana panamu ne Mauri Yehu ta ahli Taurat. Talanga panewi dangan ne Mauri Yehu ngera na na hukum na makaunga ping. Babuha na Mauri, taka babuha yalana na oli pataurara. Ta ahli Taurat lape yalana. Bahkan da panewi ya, na ngera buhangi Mauri, ik na buhangi na ol da pataurara, na raihi pa aingu wili na walung ta maraku na panidi le Mauri. Ye di wina ne Mauri, na muruku mu da na maleru ma ta uma bakul ne Mauri. Ol dadi buha, mala de uta katano yalada. Kapa mamaulu penya na ngera buha de Mauri, ik na buha de na ol da pataurara. Aptompa pamaulu de ban nidi ya na maraku da tahaga ni Mauri, taka na huru na pata da, da na padenu. Aptompa walawai na gane na pahalaku da, na habayang da, na ibada da, na ngerama da ta gereja. Taka kana pamaraingu ta huru pata na mabuha taka ni Mauri, ik na ol da pataurara waingu wara ati. Amen. Mala de kata habayang. O Mauri, malangu wimaka bam panamu gama waingu pulungumu. Kama pahalaku ya na patali pawai nama padenungu. Ama ti pahalaku onga ya ta ngera habayangu, ta ibada, ta rama ta gereja, taka mata kama pamaraina ta huru pata na mabuha takagu o Mauri, dik mabuha yalana na ol da pataurara tamuruku ya. Amen. Ol dadi buha, de daodak na pulung da prang da tarahna ya, nami kata like, subscribe, kata bari oldang da, oldang da.